Taartoq. Pisummik angalanersuaq immikkoortut siulleq aappaallu. Sibiriap qeqqaniit Indiamut qimaaneq. Polenimiup sakkutuut naalagaaraata Slavomir Rawiczip atuakkiaa Vilhelm Olsenimit kalaallisuunngortinneqartoq atuffassisuulluni Hans Holm. Atuagaq Den lange, lange vandring pisimasuimmik tunngaveqarpoq, sorsunnersuullu kingulliup nalaani pisimasuulluni. Atuakkiortuat tassaavoq Polenimiut sakkutuuini hiistersartuni sakkutuut naalagaaraat, russinit tiguarneqarnermini misigisaminik oqaluttuartoq. Aammalu Sibiriap qeqqaniit tigusaaqatigisimasani allat ilagalugit kilometerit 8000 pisuinnaq Indiamut qimaanerminni misigisaminnik oqaluttuaa. Immikkoortoq siulleq. Kharkov aamma Lubjanka. Nalunaaqutaq qulaaluat missigaa novembarimi ulloq tujorminarluni. Lubjankami ininnguup parnaarussaaffimma matuata parnaarsaaserfianut matuersaat neeqquluttumik qipineqarmat. Parnaarussanik paarsisut angutit marluk nerinnartut kallunganngivillutik parnaarussivimma initaanut iserput. Ullup ilarsua qarlimma ujatsiuteqaratilluunniit qitequteqanngitsut matertaat tigullugu saqisaarusaartuarsimavunga. Russit pisarnermittut aasiit ilisimareersimavaat parnaarussaq attateqanngitsunik, ujatsiuteqanngitsunik, qitequteqanngitsunilluunniit qarleqaruni, qimaaniassagaluaruni ungasiartumut qimaanavianngitsoq. Matuersaat matuersaaserfimmut ikkunneqarpallattoq tusarakku saqisaarusaarnera taamaatillugu inip parnaarussaaffimma kiluanut inissippunga parnaarussanik paarsisut isernissaat utaqqilerlugu. Parnaarussanik paarsisup siulliulluni isertup ingerlaannarluni ornippaanga, aappani matup iluatungaani qeqqilluni unittoq. Siulliup sukannerluni oqarfigaanga: Qaagit, tuajorniaat. Ulloq taanna tassa novembarip 19-iat 1939. Ukiup ilivitsup siornagut illoqarfimmi Pinskimi tigusaanerma kingornatigut. Ulloq uannut pingaaruteqartussaavoq, tassa Sovjet Ruslandip eqqartuussivianut qullermut sassartinneqartussaagama. Parnaarussiviup Lubjankap torsuusarsuatigut akisuarpaluttumik tummartarluta parnaarussanik paarsisut marluk akornanniillunga ingerlaleratta kinaassuseqanngitsutut misigisimavunga akiuukkumanermulli piumassutsima sinniminingua suli pigisara atorlugu sapinngisannguara tamaat erngumanngitsutut isikkoqarniarsaraanga. Naak saniorsimagaluaqalunga assullu kiserliortutut misigisimagaluarlunga. Maanna ukioq ataaseq qaangiussimavoq. Taamani anaanaga Pinskimi angerlarsimaffitsinnut apuussimanera malunnartinniarlugu katerisimaartitsimmat. Tamatuma nalerpiaani russit politiivi isertortukkut paasiniaasartut inigisatsinnut iserput. Taamanikkut 24-nik ukioqarpunga. Uanga Rawicz Polenimiut sakkutuuini hiistertartuni løjtnantiusoq. Inuuserissumik timeqarpunga, tulluarisannillu mersorluakkanik sakkutuutut assaqarlunga, hiistertartullu kamippaannik qillersarluakkanik kamippaqarlunga. Maannakkulli russit politiivisa isertortukkut sulisartut peqqarneeqisullu illoqarfinni Minskimi Kharkovimilu naalliutsillunga apersuisarnerisa kingornagut soorpiaajunnaarluinnarsimavunga. Parnaarussap kialluunniit Kharkovimiissimasup puigornavianngilaa. Qanoq russit politiivisa naalliutsitsinerit kanngunarsaanerillu sakkugalugit inunnik allanngortitsilluinnartarneri. Inuit nersutinut naalliutsinneqartarsimanermik qunullerluinnarsimasunut assingunerulersillugit. Parnaarussiviup kajaluisaanut appakaakkatta qiiammerujussuartutut misigaanga. Qarlimmalu matertaat tigummiitigalugu paarsisut sunnguamik oqaaseqaratik killinni illugiillutik ingerlasut angumaniarsarakka. Kajaluisap iluatungaanut apuukkatta matup qajannaatsup silataanut unippugut. Paarsisima aappaata tassanngaannaq tunummut nusupiloorpaanga, matulu mapperneqarniariartoq tassanngaannaq siumut ajapiloormanga, pangallaannaq paarsisunut allanut marlunnut aporujussuarpunga. Qarlimma matertaat iperartoorpara, erniinnarlu qarliikka singerniikka tikivillugit kivisoorput. Taamaakkaluartoq paarsisuma nutaat taakku sakkoqarsoralunga misissupallappaanga. Arlaannaalluunniit sunnguamik oqaaseqanngilaq, inillu iserfigisatta qinnguatungaani matup tungaanut ingerlallunga. Matu taanna mapperniariartoq tassanngaannaq aasiit siumut ajapiloorneqarpunga, paarsisunillu allanit marlunnit tiguneqarpunga, peqquneqarlungalu qeqqarissillunga qeqassasunga. Ini iserfigisara angisuujuvoq, kialluni eqqiluillunilu. Ini marloqiusanngorluni nerriviusamik avinneqarsimavoq, allanilli pequteqarani. Nerriviusap ungataatungaani nerrivik allaffik kaajallallugu inuit 15-it missaanniittut issiapput. Taakku ilaat qulit missingi russit politiivisa isertortut uniformiinik atuaqarput, sinnerili inuinnartut atorput. Isiginngitsutut ippaanga, imminnullu oqaluullutik illartarlutillu. Minutsit 20-t missingi qaangiummata qeqakatavippunga, isumaqaleraluarlungalu kukkunikkut inimut iserfissarinngisannut isertinneqarsimallunga. Taama isumaliorniartunga politiit naalakkat ilaat sukannersumik naalakkiiniariartoq, paarsisukka kallerup inneranit aqqusaarneqartutut qisuariaatigalutik, kimmitik imminnut kasuallaatigalugit qeqqarisseriataarput, qisuttullu inussiatut uninngaqqissaartigilerlutik. Sapinngisannik eqqissisimaniarlunga qeqarpunga, inilu isersimaffigisara umerualaarlugu. Suna tamarmi eqqiluilluinnarpoq eqqissisimanarlunilu. Qangarsuarli taama misigisimagama misigilerpunga soorlu silarsuarmut avatangiisinnut uteqqittunga. Inuit isersimasut taama pingaartorsiorpalunngitsigiuaannarput, nalinginnarnik imminnut oqaluullutik ilaatalu saninini aperigaa tusarpara: Qaqugu sulinngiffeqassamaarpit? Inip ungataani iikkami siornatunginni takusinnaavara Sovjetunionip naalagaaffittut ilisarnaataa qequmit sanaaq pinnersarneqarsimaqisoq. Iikkap sinnera naavillugu Sovjetunionip pingaartortaasa assinginik nivinngaavigiortorneqarsimavoq ittorsuat Stalin qiterlersaliullugu. Aamma malugaara ini pingasunik matoqartoq, uangali suli matertera tigummillugu qeqarusaartunga malugineqanngivissutut ippunga. Taama atisarloqalunga nallinnarsimaqalungalu nalunngikkaluarlugu akiatunginni atisarissaaqalutik issiasunut ajukkuttutut misigisimanngilanga. Polenimi sakkutuutut hiistertartutut ataqqinassusera qaammatit qulit matuma siornagut illoqarfimmi Minskimi kiliorlugulusooq piiarneqarniarsimagaluartoq suli nunguissimanngilaq. Eqqaalerpara taamani russit politiivisa illaatigiitigalunga uniformikka sissorlugit nutsuinnarlugit piiaraat. Taamani siullermik pasisamittut apersornialeraminnga. Suerutivillunga atisaajarpaannga kanngusoqalungalu kikkut tamarmik isigisaattut misigisimavunga. Tamannaavorlumi kingusinnerusukkut kanngusutsitaasarnerma naalliutsinneqartarnermalu aallaqqaataat. Quiasuutigalunga sivisuumik isiginnaareeraminnga kiisami tigusat qarliinik ilupaajusamillu russisut rubaskamik taaneqartartumik tunivaannga, taamanilu russit tigusaasa atisaat suusut ilikkarpakka. Parnaarussat atisaannik tunereeraminnga sunaaffa parnaarussaanerma sinnerani qatsutiinnarumaagara apeqqutit allassimaffiat akiugassara tunniuppaat. Atitit, ukiutit, ulloq inuuffiit, illoqarfik inunngorfiit, angajoqqaavit aqqi, sumiuuneri, anaanavit inunnguutsiminit aqqa, allarpassuillu. Apersuisut ittuata inussiarnersuusaarluni apersuinini aallartippaa pappiarat saamini nerriviup qaaniittut qupperarusaajutigalugit. Tiitorfimmik kaffimik imalimmik tunivaannga maluginngitsutullu illugu assamma illuanik qanoq quiasunnartigisumik qarliikka majorsimatinniarsarigikka. Arlaata sikaritsimik tunniaraluarpaanga. Aatsaallu paasilersutut illugu tamatuma nalaani illuinnarmik assaqartunga. Tassami matertera iperaraluarukku qarliikka kivisoortussaapput. Apeqqutit arriitsumik sukannersiartuaarput navianartitsiartorlutillu. Aggustip ulluisa aappaanni 1939-mi sumiippit? Polenimiut sakkutuuattut tyskinut sorsuppunga, akivunga. Polenip Ruslandillu killeqarfiannut ungasinngitsumi illoqarfimmi Pinskimi najugaqarputit ilaa? Inuusuttumut inuutsaruttornermut ilittut ittumut ajornarnavianngilaq ilaanneeriarluni malugineqarani Ruslandip killeqarfia qaangerlugu pisuttualaarnissaq ilaa? Sapinngisannguannik miserratigaara ilaanneeriarlunga killeqarfiup iluatungaani illoqarfinnguanut tikeraatsiartarnera. Apersuineq sukatsikkaluttuinnarpoq. Apersuisut marluk nikittaallutik kipisuitsumik apersuiuarput. Russit killeqarfiata iluatungaani illoqarfinnguit aqqi tulleriiaarlugit taagorpaat. Taanna illoqarfik ilaa nalunngilat? Unami, una angut naapereernikuuat ilaa? Nalunngilarput naapereernikuugit. Kammalaatitta kommunistit isertorlutik arajutsinaveersaarnikuuaatsit, nalunngilarpullu angut taanna naapereernikuugit. Ukiualunni suna suliarisarnerit kikkullu ilagisarneritit arajutsisimanngivipparput. Aammalu tamakku ilagalugit suna suliarisarnerissi? Trojkami sulisuuvutit ilaa? Ungaluummi Trojka tassa Polenimiut sakkutooqarnikkut isertortumik paasiniaasarfiat. Russisorluinnaq oqaluttarputit ilaa? Aap, anaanagami russiugami. Russisut ilinniartikkamisit? Aap, mikisunnguusungali russisut oqaluttarpaanga. Trojkami pisortaasut tulluusimaarsimassaqaat russit tungaannut kilitsissiassaminnik russisorluinnaq oqalussinnaasumik nassaaramik. Aat. Naagga, uanga sakkutuujuvunga hiistertartoq. Naalagaaraallunga killeqarfimmilu killermi kangilliunngitsumit tyskinut sorsoqataavunga. Tamatuma tungaanut apersuineq inussiarnersuusaartuaannarpoq. Pappiara allaffissaq saqqummerneqarpoq. Takuat, politiit naalagaat qungujulalluni oqarpoq. Tassa taanna pappiara apeqqutinik assigiinngitsunik imalik aatsaaginnannguaq immersukkat. Taanna illit atinnik atsiorfissakkut atsiuinnassavat. Taava akornusersoqqissanngilatsigit. Pappiara atsiorumanngilara oqarlunga: Uppernarsaatissaq taanna, qanoq imaqartoq nalullugu atsiorsinnaanngilara. Politiit naalagaata qungujulalluni tuini qaffaallaannarpai oqarlunilu: Ajuusaarutigaara maannakkut atsiorumannginnavit. Nalunngilara kingusinnerusukkut allatut ajornartumik atsiuinnartariaqalissagit. Assorsuaq ajuusaarpunga. Oqaatsini qilleqqippai. Taama oqarnermini parnaarussivik Karkov eqqarsaatigisimagunarpaa. Taamaalilluni uanga Slavomir Rawicz NKVD-llu akiuunnerput aallarnerpoq. Ungaluummi NKVD tassa politiit Sovjetruslandip isumannaatsuunissaanik anguniagaqarlutik isertortukkut sulisut. Erniinnakanneq paasivara akeqqakka unnerluutigissallunga naammattumik uppernarsaatissaqanngitsut. Manna eqqarsaatiginngikkaanni akeqqama sakkutuutut pappiaraatikka tigusimasatik tunngavigalugit isumaqalersimanerat kinaluunniit uattut atorfilik Polenillu kangimut killingata Ruslandimut qanittuani najugalik pinngitsoorani kilitsissiaasimassasoq, Ruslandillu isumannaatsuunissaanut navianaateqarsimassasoq. Inuit illoqarfiillu uannut ilisarisimanerarlugillu ilisimaneragaat ilisarisimanagillu ilisimanngilluinnarpakka. Ilaanni naalliuppallaaleraangama nassuiinnarusulertaraluarpunga, kisianni taamaaliunngilanga. Ilaannikkut neriutaarulluinnarfinni nikallorluinnarfinnilu allaat qamuuna nalunngilara nakkaannaraluaruma tamanna ajortorujussuarmik uannut kinguneqartussaasoq. Taamani april 1940 parnaarussiviup pallittaalisamut eqqaanarnerusup Kharkovip matorsuatigut quilertaaminartukkut appakaakkama, naak Minskimi parnaarussaaninni ajornartorsiutinik annertuunik naapitaqartarsimagaluarlunga sinnattorisimanngilaraluunniit naalliunnartut qanoq annertutigisut parnaarussivimmi Kharkovimi naapikkumaarikka. Parnaarussivimmi tassani naalagaavoq NKVD-mi politiit naalagaat ajorluinnartoq. Isaasalik nersussuaq anguteralak taama atequseqartitaq. Inuk sorpajuk 100 kiilut sinnerlugit oqimaassusilik. Aappaluttunik nujaqarpoq kiinaa ersinavissortorsuaq aammalu sakissamigut torsusuunik aappaluttunik meqqulipilussuulluni. Nerinnartorsuuvoq kaatarsuarnullu assingusunik assapalaarsuaqarluni. Apersuisartuuneruvoq tupinnaannartumillu naakkittaatsorsuulluni. Parnaarussamik kimilluunniit nassuertitsinngitsoornissaq ajortuliatulli isigaa. Uannik uumiginninnera isaanit takunngitsuugassaanngilaq. Uangalu pisinnaagaluaruma taamanili nangaanngivillunga nuannaarlungalu toqoreersimassagaluarpara. Naak NKVD-miut pinngitsoqaratik peqqarniikkaluaqisut taamaattoq nersussuaq anguteralak allanit naleqanngilaq. Apersuinini nakorsatulli pilattaanermik ajornartorsiornartumik nakorsanngornianut ilinniartitsisutut peqqissaartigaluni ingerlattarpaa. Apersukkaminit pinaasertumik nakkaannartitsiniarluni pissuserisartagai amiilaarnassutsimikkut asseqarunanngillat. Akiuussinnaajunnaartitsiniarnermini sakkuisartagaa siulleq russisut taaguuteqarpoq: Kiska. Sullulik pujoorfimmut eqqaanarnerusoq inummut inersimasumut nikorfaffigissallugu naammaannavissoq. Naqqanit 6 meter missiliorlugu qutsinnerusumi igalaavannguaqarpoq parnaarussap angusinnaanngilluinnagaanik. Matua mapperneqartarpoq aatsaat parnaarussaq nersussuup anguteralaap apersoqqinniarlugu aasikkaangagu. Tassani ammanersorniaraanni allatut ajornartumik kisianni nikorfaannarluni pisariaqarpoq. Kiskalu salinneqanngisaannarpoq. Uanga Kharkovimiinninni ukiup affaa missiliorlugu Kiskamiitinneqarpunga. Nersussuup anguteralaap apersoqqinniarlunga aasikkaanganga immaqa uffarfimmik taaneqarsinnaasumut ingerlanneqartarpunga. Uffarfik taanna assannik pumperlugu kuutsitamik imermik kuuffilik. Imeq nillertoq allamillu iluaqusersuutinnguaqarani naamik qaqorsaateqarpoq. Atisaajapallariarlunga timiga atisakkalu imermik nillertumik errortupallattarpakka atisakkalu siggortupallariarlugit atipallattarlugit timima kissaanik panertinniassallugit. Apeqqutit taakkuujuartut pappiarat uppernarsaatissanik taasat parnaarussivimmiit parnaarussivimmut malinnaajuartut nersussuaq anguteralak nassuertinniarlunga uteriitsoq ingasariaannartaqaaq. Oqaatsinik ajorluinnartorsuarnik oqaasipiluullunga ullorsuaq akunnerpassuillu piuartarpaanga. Uangali malartitassaanngilanga. Ullut arlaanni aasiit akunnerpassuit angusaqaranili sorpassuarnik siorasaartareersimagaluarlunga kamannermik aappaluttuinnarsuulluni issiavimmini pissippoq illuinnarsuunilu amuutigalugu paava tullima illuanut tutsillugu. Kamannermik sajuttuinnaalluni minutsi missiliorlugu taama qeqarpoq. Uangalu annilaanganermit sajuttuinnaallunga sequnngiinnarlunga illuinnarsuutip nusuttagaata nusunneqarnissaa utaqqivara. Taavali tassanngaannaq kingumut ataatsimik alloriarluni qajakkukkunnaarlunga ulussakkut talerperlikkut illuinnarsuuminik anaarujussuarpaanga ima sakkortutigisumik kigutikka talerperliit tamangajaviisa uppitillugit. Taamaallaammi kigutikka katannikut oriarakkit. Aqaguani kiinara pullaqisoq eqimalu illuatungaani kilernersuara suli aanaartoq imminut sassartitaaqqikkama qungujulapalaartorsuulluni isigisinnarlunga oqarfigaanga: Uumaannguarnga equsimavutit. Taavalu nikuitigaluni ulussama illuatigut illuinnarsuuminik anaarujussuarlunga aamma tassani kigutima ilaat arlallit uppitillugit. Aa, tassa equngajunnaassajunnarsivutit, oqarpoq illarlunilu. Aamma ullut arlaanni kassera 2 kronitut angitigigunartumik suerutivillugu nujaartippaa. Tamatumalu kingorna ulloq unnuallu marluk naavillugit apersorneqarpunga issiaviup sinarsuppianngua nulunnit attulaaginnarlugu issiatinneqarlunga. Taamaanneranilu sakkutuut sinnerseraattuartut sekundinik marlunnik akuttutigisukkuutaarlutik kassinni meqquannginnersakkut anaattaminnik anaalertuaraannga. Nersussuullu anguteralaap akinni nilliaffigiuaraanga taanna pappiara uppernarsaatissaq atsioqqullugu. Taava Kiskamut siniffissaqanngitsumut narlanngunaqisumullu utertinneqaqqittaraanga. Kiska taagutigisaminut naleqqutivippoq, tassami parnaarussivipalaakasik taanna Kiska isumaqarpoq Erlavik. Siniliusapilukkaluarlunga nissuma nukillaarlutik aqullaartoornerannit itertaraanga. Allalu takorloorneq ajorpara nersussuaq anguteralak. Inuppalaartunnguamik misigisartagara tassa parnaarussanik paarsisup ilaannikkut Kiskap silataani sikaritsimik ikissimasumik tunisarmanga. Qujaniangaartarama paarsisoq qungasiatigut eqillugu kuniungajattarpara. Tassalumi Kharkovip parnaarussiviani inuppaluttumik misigisartagatuara. Ulloq unnuarlu immikkoortinneqanngillat. Nersussuup anguteralaap piumallerlunilu ullup qanorluunniit ilinera apeqqutaatinnagu oqaloqatiginiarlunga aatittarpaanga. Akunnerpassuarni qullermik qaamasorsuarmik isaannakkut qinngorfigisimatiitigalunga apersortuartarlunga sineqqataarnermillumi isikka aappaluttuinnaasarput. Ilami aamma qasusuinnipalaarsua nalissaqanngilaq. Inussiarnersaarutaasa ilagisarpaat erngup nillertup kuuffiata ataani issiatittarlunga imeq nillertorujussuaq kassinni meqquannginnersamut kuserterusaajutigalugu. Eqqarsaatigiuaannartarpara tullianimmia qanoq iliornialeqaanga. Apersueqatinnaavi NKVD-ermiut arfiniliupput marlunngorlutillu averiarlutik pingasukkuutaarlutik arsatut eqqakattarisarpaannga tilluarlunga isimmittarlungalu uppikkaangamalu nikuinnissara tikillugu tukkarlungalu isimmittartarlunga. Nersussuup anguteralaap kingulliulluni saneraannannguakkulukkut isimmerujussuareeraanga tassunga issiavipalaakasimmut manngernermit sussaanngitsumut ingitinneqaqqittaraanga apeqqutillu taakkuujuartut qalleraatiinalersarlutik. Aqerluusaq tunniuttaraa taannalu pappiarapalaaq atsioqqullugu kimigiiserfigilertarlunga. Atit allaannassavat taava akornusersorneqaqqissanngilatit, oqapalaassaaq. Sikarittitussavit? ullut arlaanni qungujulalluni aperaanga. Sikarittit marluk ikeriarlugit aappaa nammineq kiillugu aappaalu isaassimallugu ornippaanga. Isanniariarigalu tassanngaannaq sikaritti ikumasoq assamma tunuanut torrullugu qamippaa. Uullunga tupannermik qunoriarniariartunga isimmerujussuarpaanga natermut sementiusumut niverterujussuarlunga. Kharkovip parnaarussivianiinnera qaangiukkiartulersoq kosakkit saviannik ipilluinnartumik savittaarsimavoq perroorutigeqisaminik. Sumut allamut atussallugu nalusimaneramiuk ipinnerarlugu nersualaarsinnarlugu sakissakkut pilattaqattaalerpaanga. Tassalumi sakissanni qileqqukka ulloq manna tikillugu savimmut tassunga eqqaassutigisarpakka. Kharkovip parnaarussivianiinninni ullut kingullerpaat ilaanni allaffimminut isertippaanga. Aasiit matukkut ilummut ajapiloorneqarama naapippara allaffimmini kisimiittoq. Pisarnerminit assut saammisaarneruvoq. Assut ilungersorluni kimigiiserfigilerpaanga nalligeqqusutut illuni soorlumi qiangajassaasoq. Naamerluinnaq, naamivik, uummaak puulukersuaq. Qanoq taama naalliutsereersimatigigimma nalligisinnaavakkit? Ilukkut imminut oqaluttuarpunga. Imminullu naalakkipalaarlunga nipituumik oqanngitsoorpunga ileqimisaartuinnarlungali. Taamaaligami aasiit kamattorsuanngorpoq oqaasipiluttarninilu akimorlugit assut oqaasipiluutilerlunga. Naluara inuk qanoq naalliutitaatigiguni kaatsinneqarluni timimigut anersaamigullu nanertorneqangaarluni qaqugu sapilernissani tikissinnaaneraa. Uanga isumaqarpunga inoorusullunga ilungersortuarnerma taama sivisutigisumik akiuunnissamut nukissaqartissimagaanga. Tassami ajornanngivissumik pappiarapalaaq taanna uppernarsaatissamik taasaq atsiorsinnaagaluarpara uannullu toqumut eqqartuullunga. Kingullermik apersorneqarama unnukkut aalisakkamik panertumik nerisippaanga. Apersorneqarnikka allat tamatigut minnerusumik annerusumilluunniit eqqaamasaqarfigisarpakka. Uanili eqqaamasatuara tassa tamanit tamaanga ajattarneqarlunga, tilluarneqarlunga, isimmittarneqarlungalu, soorlumi ikerinnarmiillunga. Pappiara atsiugassaq uannut tunniunneqarsimanersoq qanorlu iliorfigisimaneriga sianiginngilluinnarpara. Aqaguani parnaarussaaffinni silattorama malugeqqaagara tassa tipi allanartoq. Qaamanimiinnguaq iluaqutigalugu paasilerpara qorsorpaluttuinnarsuarmik meriarsimallunga. Annilaangasorujussuanngorpunga pasitsaakkakku aalisagaq panertoq nerisara sumik arlaannik ilisimajunnaarnartumik akuneqarsimasoq. Annilaangatigisorujussuanngorpara pappiarapalaaq taanna atsiorsimasoralugu siornatigornillu nikallornerulerpunga. Tamatuma kinguningaatsiaa Moskvami Lubjankap parnaarussivianut nuutsinneqarpunga. Kharkovip parnaarussivianit aallalerama paarsisukka assut inussiarnisaarput qiimmisaartumillu oqaluullunga soorlumi misigeqatiginninnertik naalakkaminnut qunullutik siornatigut ersersittarsimanngisartik aallalivinninni ersersinniaraat. Lubjankap parnaarussiviani pissutsit saamanerupput kisianni tusaamasimaneramikku imaannaq malartitassaanngitsunga. Erngiinnaq kiskamut inissippaanga. Kisianni taanna Kharkovimi atigiminit eqqiluinneruvoq aammalu sivisuallaamik tassaniitinneqarneq ajorpunga. Lubjankami aasiit aamma nassuertinniaraluarpaannga, taannalu aasiit pappiara uppernarsaatissaq atsiortinniarlugu kimigiiserfigisaraluarlunga, aammalumi aasiit akornatigut naalliutsittarniarlunga. Naalliutsitseriaasiat ataaseq kisiat nersussuup anguteralaap nallersinnaanngilaa. Tigusaq nerrivimmut pilattaasarfimmut nallartillugu atisaarullugu aalajangerneqartarpoq, aalariarsinnaajunnaarlugu. Nerriviup pilattaasarfiup qulaaniippoq iga torluusalik usserummik qalattumik imalik. Inussiarnersuusaartumik pissuseqarlutik pappiarapalaaq taanna atsioqqugaluarlugu itigaraminnga usserut qalattoq taanna timinnut kuillattaalerpaat. Useqarneq siulleq oqaatigineq ajornartumik uunarpoq, qasileqisumillu ameq neqi tikivillugu ullugu. Kharkovimili naammattunnguamik maattorsarneqareersimagama taamani aamma itigarpaannga. Tassa tunniutiinnartinniarlunga misiliinerit kingullersaat. Tamatumalu kingorna russit eqqartuussisarnermut inatsisaata qanoq innera ilisimalerpara. Immikkoortoq to. Eqqartuussivimmi apersorneqarneq eqqartuussaanerlu. Akunnerup affaa sinnerlugu missiliorlugu inimi isersimareersunga inuit taakku imminnut oqaluuterusaartorsuit kiisami nipangeriasaarput. Misja, unnerluussisoq, ilani qiviarlugit oqarpoq: Qaa, aallartiinnarniaqisa. Aatsaallu eqqartuussisut toqqarlunga qiviarpaannga. Eqqartuussisut ittuat, angut qeersaartoq, 60 missaanni ukioqarunartoq, qernertumik uligualik, nerriviup qeqqani issiavoq, NKVD-mi naalagaaqqat marluk tungujortunik taartunik uniformillit illugiillutik qeqartut avatangiisigalugit. Nerriviup isuani saamiatunginni Misja issiavoq. Annuttorsuulluni isigaanga. Uangalu isiginngitsuusaaginnarpara sapinngisannguannillu qarliikka matertaatigut tigullugit majorsimatinniarlugit. Eqqartuussisut ittuat aallartippoq: Atitit, ukiutit, ulloq inunngorfiit, ilaalu ilanngullugit. Nerriviup qaani siuninniippoq pappiara taanna apeqqutinik akiortuarsimanermik alartalersimasanni imalik. Apeqqutimmi ilikkarnikuungaarakkit eqqarsaatigisariaqanngilakkaluunniit. Eqqartuussisut ittuata unnerluussut arrinngeqaluni atuarpaa. Unnerluussut illoqarfiit aqqinik uanga ilisimanngisannik ulikkaarpoq. Illoqarfiit uanga Polenimiullu pikitsitsiniat allat, pikitsitsiniat uanga ilisarisimanngilluinnakkakka peqatigaluginngooq suliffigisimasakka Sovjetunionip isumannaatsuunissaanik navianartorsiortitsillunga. Pisuutitsiniutit tunngavissaqanngilluinnarput. Isumaliorpungalu parnaarussivinni assigiinngitsuni taama sualutsigisumik naalliutsissimagaluarlunga nassuertissinnaasimanngimmaminga maani eqqartuussivimmi eqqissisimanartumi qanoq iliuuserisimanngisannut nassuertinnavianngikkaanga. Paasisinnaanngilara suna pillugu piffissaq taama sivisutigisoq atorlugu pilianut uanga sulassarinngilluinnakkannut attaveqarfiginngilluinnakkannullu pisuutinniarsarigaanga. Unnerluussummi uanga isumaga naapertorlugu ima oqaasertaqaannartariaqaraluarpoq: Unnerluutigisaq Slavomir Rawicz Polenimiut ilaqutariit nalinginnaasut akornanni peroriartorsimasoq pissutsillu tunngavigalugit naammaginartumik atuartitaasimasoq Polenimiut sakkutuuisa russinut akerliullutik sorsussimasut naalagaannut ilaagami Ruslandillu killeqarfiata eqqaani najugaqarami. Taava pinngitsoorani Polenimiunut kilitsissiaavoq Sovjetunionimullu navianaateqartumik suliaqarsimassalluni. Nalunaaqutaq akunneri marluk qaangiummata paarsisut marluk tununni qeqartuarsimasut allanik marlunnik taarserneqarput. Sunaaffami eqqartuussivimmiinnerma nalaani paarsisukka nalunaaquttap akunneri marlukkuutaarlugit taarserneqartassammata. Apersuineq eqqartuussisut ittuata ingerlatiinnarpaa, apeqqutit akinissaat ajornartorsiutiginngilara. Apeqqutilli pututitsiniutaasut akinnginneranni eqqarsarluaqqaartarpunga. Eqqartuussinerup pingaartorsiutaarpasinnginnera tupigusuutigivippara. Eqqartuusseqataasut tamarmik pujortartuarput, soorlumi eqqartuussineq qanoq inerneqassasoq siumut ilisimareeraat, uangalu qanoq ittunilluunniit akisaraluaruma eqqartuussutissamut sunniuteqarnavianngitsoq. Inuit assigiinngitsut eqqartuussivimmut isaajuarput eqqartuusseqataasullu isussuarlutik nalinginnarnik oqaluttuarlugit. Eqqartuussineq nalunaaqutaq akunneri pingasut missiliorlugit ingerlareersorlu pissanganartumik pisoqarpoq. Tassa eqqartuussisut ittuat apersuilluni aallarteruttortoq angut tulluarsaavikkanik uniforminik matumik paarsisoq killeqqutiinnarlugu matukkut inimut eqqartuussivimmut iseriasaarmat. Eqqartuussisut ittuata saniani paarsilup aappaata eqqartuussisut ittuat sinnersarpaa matullu tungaanut tikkuullugu. Angutip taassuma isertup matup killingani paarsisoq illikartissimaatigalugu qeqaannarpoq, inillu iluani isersimasut naasiartuarlugit nakkullugit. Uanga aamma qissimitsiarpaanga eqqartuussisullu mersernartumik nakkutilerlugit. Eqqartuussisut ittuat nikuittorlu eqqartuusseqataasut aamma uisaannaq nikutsiterput, qangami issiavii natermut kiliuppalunnguarsi. Angutip isertup eqqartuussisut ittuat ornippaa isussuullutillu oqalutilerput. Oqaasiisa akornisigut paasitsiarpara angut taanna isertoq kammerat oberstimik taagorneqartoq. Oqaluutereeramik kammerat oberstip eqqartuussisut ittuat assaatigut eqillugu inuulluaqquaa Missialu inussiarnersumik sikiffigeriarlugu eqqartuussisut ittuat ussararluni paasitippaa eqqartuussineq ingerlaqqissinnaasoq, eqqartuusseqataasullu tamaasa sikisarfigisinnarlugit ini eqqartuussiviusoq qimallugu anivoq. Ualikkut nalunaaqutaq marluk missaani eqqartuussisut ittuata issiavini angummut allamut imminit inuusunneroqisumut tunniuppaa inilu eqqartuussiviusoq qimallugu qularnanngitsumik neriartorluni. Aamma eqqartuusseqataasut sinneri sinnerseraallutik allanik taarserneqarattaarput. Eqqartuusseqataasut suliamik malinnaajuarnissaat pingaartinneqannguatsiarpoq. Eqqartuussisut ittuata kingoraartaa siuliminit uummaarinneroqaaq qaleriaaginnavinnillu apersulerlunga akitinnanga eqqarsarluarnissannut piffissaqartinngivillunga. Taamaattorli sukannernerusumik pissuseqanngilaq. Tupigusuallappungalu apersuinini ingerlangaatsiaannartoq sikaaratsimik neqeroorfigimmanga. Sikaaratsi paarsisuma aappaanut tunniuppaa, taassumalu uannut tunniuppaa ikitsillungalu. Pikkusuillunga sikaaratsi millualerpara. Ullup ilaa kingusinnerusukkut aamma allamik sikaaratileqqippaanga. Ilattupinnaq, isumaliorpunga. Ullormut sikaaratsersuit marluk. Isumaliuleraluarpunga taamaaliorneq naapitassannut ajunnginnerusunut siulittuutaasoq. Ulloqeqqata kingorna kingusinnerusukkut kammerat oberst inimut eqqartuussiviusumut alakkaateqqippoq eqqartuussisullu oqaloqatigilaariarlugit allattukkallu misissuataareersinnarlugit aneqqilluni. Paarsisukka taarserneqaqqimmata malugaara nalunaaquttap akunneri suli marluk qaangiuteqqittut. Missia apeqqutinik soqutaarpianngitsunik apersuilluni akuliuppoq. Nuliannut tunngasunik apersulermanga isumaliuleraluarpunga misigeqatiginninnini ersersinnialeraa. Kisianni nuliara pillugu annertuumik oqaluttuassaqanngilanga. Vera uangalu juulip tallimaanni 1939 katippugut illoqarfimmi Pinskimi. Katinnissatsinnut tunngasumik ulluni marlunni sulinngiffeqarnissamut akuerineqarpunga. Kisianni katinnerput pillugu uagutsinni nereqatigeeruttulersugut anaanama qaaqquaanga nalunaarfigalunga oqarasuaatikkut oqaloqatigiumaneqartunga. Sunaaffalu telegrammikkut peqquneqartunga, erniinnavik sakkutooqarfimmut sakkutuujuffigisannut uteqquneqartunga. Poortuipallariarlunga nuliartaara qaaqqusallu qimaannarlugit aallarpunga. Ullut 14 qaangiuttut Vera sakkutooqarfiup najugarisama eqqaani inissarsivoq, tamatumalu kingorna ullut tallimat ingerlaneranni sulereernerma kingorna immitsinnut takusarpugut. Taavali Polen tyskinit saassunneqarpoq, uangalu sorsuffimmukartitaavunga. Aallakaatereerparput atuagaq nangeqattaartoq Pisummik angalanersuaq. Atuffassisoralugu Hans Holm. Nangiinnarunnagu naluna